Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon, ia angni chonbegipa YouTube channel-ona. Na·simang nirikenga A·chik Teer YouTube channel-ko mo. Ian date 13, ja 10, 2025 ne. Degimin ian 11 tariko kal·anggipa nambarrang mo, 11 tariko kal·anggipa nambarrangara first round aro second round ne. First round-o baitako kal·angana, ia 88ko kal·angaha, aro second round-o ian 57ko kal·angaha mo. 57ko kal·angaha. Iako kal·anganio na·simangna angni house aro ending on·atgipa, na·simangna anga baitarangko on·atana, ian 5 aro 7kosa na·simangna mijalni ia 11 tarikni bakode anga na·simangna on·ataha mo. Degimin an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-rangko na·simangna on·atenga. Ian na·simangna da·alni bakode anga ka·dongtaien tariatenga, na·simang man·taigen ne. Uni gimin na·simang jajrenggija kal·bo aro kengija kal·bo mo. Degimin ian house aro ending ong·gen ne. House ending mo, house ending-ko nina skang na·a gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko like aro share, subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Aro jemangan kusi ong·pa, na·simang personal contact-e kal·na am·gipa dongode, na·simangna anga da·o joljol angni screen-o angni number-ko on·atgen ne. Ian 6001103935 ne, ian angni WhatsApp number ong·enga. Na·sime ianona contact ka·e kal·na gita man·gen. Jemangan kusi ong·pa, WhatsApp contact ka·e kal·na gita man·aigen. Indiba jemangan contact ka·e kal·na gita sika, kusi ong·pa aro aoni gita dake na·simangko kusi ong·gijagiparangkode anga ka·chongmotna nanga indake aganja. Jemangan kusi ong·pa, uamangsan mo. Uni gimin anga na·simangko gimikan ka·na nanga indakede ong·ja ripengrang. Uni gimin na·simang jemangan kusi ong·a, na·simang contact ka·e kal·na gita man·gen ne. Degimin ian an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-rangko niangna ne. House aro ending-ko niangna, ian na·simangna da·alni bako anga house aro ending-o baitako select ka·e ra·bana, ian 5 house aro 9 house ne. Iako anga da·alni bakoba ra·bajok, na·simangni idea ba hisapnio ia 5-an nambatengode na·simang ia 9ko galeba ra·na gita man·gen. Indiba ia 5 namskaja ong·ode ia 9ko gale, 9ko ra·skana gita man·aigen mo. Ian na·simang iakoba guti tarie kal·na gita man·aigen, ian 59 direct kal·aibo mo. Na·simangna gutiba namgipa chance ong·a ne. De an·ching gutirangko joljol niangna mo. Ian normal gutio mo, normal gutio. Normal gutio na·simangna baitarangko select ka·e ra·bana, ian na·simang da·o anga na·simangna mesokgen, ian 89 aro ian baitana 48, 84. Ian 89, 98 aro 84, 48 aro mingsa ian 90 ne. 90 aro 09, na·simang ulta chime ra·na gita gualnabe, maina an·chingde nambarko ra·on ulta ka·esa ra·na gita nanga mo. Degimin ian pulit guti ong·enga ripengrang. Na·simang da·alni bako, na·simangni idea-rangmung meliangode kal·na gita man·gen. Indiba melijagenchim ong·ode kal·gijaba donna gita man·aigen ne. Na·simangni idea-rangmung meliosa kal·bo, indiba melijagenchim ong·ode normalba kal·na gita man·gen. Aro kal·gijaba donna gita man·aigen mo. Degimin ian 59 aro 34. 34 aro baitana 53 ne. Iakon na·simang ulta chime kal·chimbo ne. Indiba anga an·tangni nambat kal·e nikgipako da·alni bako choose ka·e nikenga, ia 59 aro 34-an ong·enga. Na·sime iakoba watpaknabe, na·simangni idea ba hisapo nama ong·ode, na·simang da·alni bakoba iakoba hit ka·e kal·na gita man·gen. Indiba iarang melijagenchim ong·ode, na·simang kal·gijaba donaibo. Indiba ian anga da·sio na·simangna normal gutiode ian 89mung 48, 84-an ong·enga ne ripengrang. Degimin an·ching da·o ian special gutiko nianggen mo. Special gutiara na·simangna ian 45, 54 aro ian baitana 69, 39 ne, 39, 93 ne. Ian na·simang 39 aro 96 mo. Iako na·simangni idea-rangmung meliangode kal·bo, indiba melijagenchimode kal·gijaba donaibo. Ian anga an·tangni nambatako choose ka·e niatenga, na·sime iako kal·e nibo. Iako ianikode normalo kal·skana gita man·gen ne. De, iasan ong·aigen da·alna ra·bagipa video-rangde, na·simang namnika ong·ode channel-ko like aro share, subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo, sakantikon mitela.